राम राम सा, आज मैं थाने तुलसी माँ री बात हुणाऊँ आपने। हुणने आ रोजीना री हुणनी चाहिए तुलसी माँ री बात। आपरे कोई नेम झेल्योड़ो वे बात रो, तो आप 12 महीना तो ई आ बात तुलसी री आप जरूर हुण सको। डेली हुणने वाली बात थाने हुणाऊँ आज। तो एक बूढ़ी माँ होती, वा बूढ़ी माँ रे एक बेटो और एक ही बहू। तो वा आपरे बूढ़ी माँ काई करती के आपरे रोज सुबह उठ अन तुलसी री पूजा करती, तुलसी में पाणी नोती, दियो अगरबत्ती करती, अन तुलसी री पूजा करती। पूजा करती ने आपरो नेम हो जको पूरो करती। तो रोजीना यूं करते करते वा तो खासा दिन बीत गया। खासा दिन बीत गया अन के वा आपरे एक दिन बार गी, सो टेम गी न के बार आपरी होईनी हाथणियो बूढ़ी माँ रे, बूढ़ी माँ जड़ी जड़ी अवस्था री लुगाइयो जको के काकी के आपो के हालो के द्वारका जी के तीर्थ माथे, द्वारका जी हालो के। तो के भाई हालो, मैं मारे बेटे ने बहू ने पूछूं के भाई मैं द्वारका जी हालूं के। तो वा आपरे तो बातचीत कर न आपरे बूढ़ी माँ घरे आई, घरे आ न तुलसी ने हाथ जोड़िया के ए तुलसी माँ, मैं इता दिन होया हूँ पूजा पाठ करूँ, मैं कठी गी कोनी। अन हमें मारी इच्छा है कि मैं एक बार तीर्थ कर न आऊँ के। जको के मने के थे आज्ञा दो मने जको के मैं जा सकूँ के। तो वा बेटे बहू ने कयो के भाई देखो के हेंग गाँव री लुगाइयो है जको जावे द्वारका जी तीर्थ माथे, और हूँ ई जाऊँ के। तो उण बेटो तो कयो के माँ के भली जा परी, काई कोनी के। जा परी भाई, मैं थारे घर में काम है जको मैं संभालो, थारे तुलसी पूजा पाठ मैं कर देऊँ के। तो वा काई कोनी, बूढ़ी माँ तो आपरे हम्ब गी। अन आपरे लुगाई ने कयो बेटो के हुणे के, मारी माँ जावे के आ द्वारका जी, द्वारका जावे जको के मारी माँ रे के गूंद रा, बिदोम रा बढ़िया के लाडू होन दे, अन डब्बो भर न के हाथे घाल दे जको के आपरे रस्ते में भूख लागी जण नाश्तो कर देगी। तो वा लुगाई कयो के मने तो के थे तो के पीर को मेलो नी कदी, ना थोरी माँ ने थे द्वारका जी मेलो, अन मने तो कदी थे पीर को मेलो नी के भावे लाडू के। के नहीं है, माँ कदी जावी कोनी के माँ ने के मेल दो के, पछे माँ हमे किताक बरो री पावणी है, के काई ठा को पड़े नी के जावण दे। तो वा काई कोनी के जावण दो। वा वो धणी घरे हो जरा तो ना हो भर दी के मैं बणा देऊँ लाडू। वो धणी तो आपरे गी परो काम माथे, काम माथे गी परो, वा आपरे लारे काई करियो। वा माँ जी आपरे हिनोन हपड़ा कर न, आपरे कपड़ा दूजा पैक कर न, आप द्वारका जी हम्बिया, हम्बिया न के बो अन बींदणी है जको वा डब्बे रे माय वा तुलसी होले उखेड़ परी न भेळी कर परी न डब्बे में घाल न तालो दे न झेला दियो के, ए लो माँ जी हो के थारे गूंद बिदोम रा लाडू के मैं थारे बणा दिया, अन ले जाओ के। तो वा के गूंद बिदोम रा लाडू बणावणो कयो न के वा भाई बापड़ी बूढ़ी माँ ने ठा हो को, वा तो आशीर्वाद देवे के अमर सुहाग रेवो, सुहागण लक्ष्मी, थारे घणी हारी लक्ष्मी वे। थे घणा फूटरो आशीर्वाद देवे, आशीर्वाद देवती देवती वा बईर होई। बईर होई न के वा, वे हेंग गाँव री लुगाइयों हेंग भेळी हो परी न आपरे द्वारका जी पैदल जावे, पैदल जावे, वा राम राम करती जावे न पैदल आपरे तुलसी माँ ने याद करती जावे। जावे न वा रस्ते में गया न के भाई हमे थोड़ो के आराम कर लो, हाँ, थोड़ो नाश्तो पाणी कर लो। नाश्तो पाणी कर लो न के वा एक रूंखड़े नीचे बे परी न आपरे फूटरो नाश्तो पाणी करे, कोई मिर्च रोटी लाएड़ो, कोई की बणाएड़ो, केनी परोठा बणाएड़ा, हेंग बणाएड़ा। वा ई आपरो डब्बे रो तालो खोलियो, जोयो माय न के हाचाणी काजू बिदोम रा लाडू। काजू बिदोम रा लाडू न के वा आप ही जीमियो न आप सहेलियों ने हेंगो ने जीमा जुटोन। के भाई थोरे किती, के भाई हेंग लुगायो के मासा काकी थोरे के किती बींदणी हमजणी है जे थोरे काजू बिदोम रा लाडू केड़ा फूटरा घालिया के किता मस्त के। हाँ, मोरे तो बींदणी के कोई तो के में तो मोरे तो केनी हाग रोटी घालिया, केनी मिर्च रोटी, कोई कोरी ई लाए, मैं तो आओ जो लेना है। थोरे बींदणी है हकरी के। हाँ, मारे बींदणी तो भाई घणी हकरी के। भगवान उने हाजी होरी राखे, ने घणी सुहागण लक्ष्मी करे। वा आशीर्वाद ही देवे। उने ठा नी है कि आ मारे तुलसी रो पौधो मोड़ न घालियो, मने तुलसी माँ तूठी। आ हमजी कोनी डोकरी ने आपरे द्वारका जी रवाना होगी। रवाना होगी अन धके जको उठे द्वारका जी में भीड़ो लागोड़ो जको नंबर ही नी आवे। हेंगो हूँ लारे ऊबे वे। लारे ऊबे न के वा आपरे याद करे द्वारका रा नाथ ने। हे द्वारका रा नाथ, मैं बूढ़ी माँ हूँ, ए जवान जवान आदमी है जको आगे आयोड़ा, हूँ लारे ऊबी, मारो कदे के ओ दर्शन होई आपरा, एक बार मैं आपरा दर्शन कर लूँ तो मारो शरीर के एकदम हल्को पड़ जावे। पहले याद करे कृष्ण भगवान ने। जिते उने एकदम की करी, हाचे मन ऊँ याद करिया अन के कृष्ण भगवान एकदम, उने तो आंखें मीच न आंखें खोली जा ठेठ कृष्ण भगवान रे आगे ऊभी दिखाई। हेंगू आगे, हेंगू लारे होती जको हेंगू आगे गी परी। आगे गी परी ने उण डब्बे रे माय एक लाडू बचियोड़ो अन एक है जको तुलसी रो पत्तो, तुलसी माँ इतो ही राख्यो। के वा आपरे प्रसाद है, आपरे बा कृष्ण भगवान ने चढ़ाई, चढ़ाई न के कृष्ण भगवान तो आप खुशी खुशी जीम्या, क्यों हाचे मन ऊँ जीमावे जण जीमे क्यों कोनी। तो कृष्ण भगवान ने आप एक तुलसी रो पत्तो चढ़ा दियो और वो लाडू चढ़ायो तो कृष्ण भगवान आप बहुत खुश होया, आशीर्वाद दियो डोकरी। पछे आपरे कृष्ण भगवान आपरे प्रसाद होती जको बा हेंग पुजारी जी, की चढ़ाई जको प्रसाद पुजारी दे न के लो मासा, आ मोरी के प्रसाद ले जाओ। डब्बे में प्रसाद घालन दी कृष्ण भगवान, तो वा प्रसाद लेन आपरे रवाना होगी। अन कृष्ण भगवान बहुत आशीर्वाद दियो के माँसा, थे के इतनी भों आन के म्हारा हासे मन दर्शन करिया, बहुत के न्याल हो गयो। तो कृष्ण भगवान ही बहुत राजी हुया। बे आपरे दूजोड़ी लुगायो हाथे ही जके ई आपरे हेंग पूजा पाठ करने हेंग तो द्वारका जी रवाना हुया। बे द्वारका जी गियोड़े होते हैं, जिते हैं उन्ने बेटो आयो शाम रा काम ऊँ तो घरे। अन बहू ने केयो के आज तुलसी री पूजा करिये, के तुलसी दीहे कोनी घर में, कठे गी? तो के तुलसी तो के थे केयो के म्हारी माँ रा लाडू के गूंद बिदाम नो बना, लाडू के बनान के डब्बे में घाल, जको मैं तो म्हारे के लाडू बनाया कोनी, के ना बनाऊँ लाडू के। म्हा तो के ऊभी ऊभी बही रो जावे, कठूँ लाऊँ के लाडू के एकदम के? तो मैं तुलसी रो पौधो तो मोड़ परो मैं तो के डब्बे में घालन झिला दी थोरी माँ ने, न आपरे पूजा पाठ करे तो, कईं करे तो करे के। के उन्हें री गैली, मैं तने पूजा पाठ करनो केयो, म्हारी माँ तो केन गी बेटा पूजा पाठ कर दे, तूँ म्हारे के भाई तुलसी माँ ने के म्हारे हाथे कीकर मेली? तो वो बेटो कईं करियो, बहू ने घरूँ बाहर काढ़ दी। और म्हारे नहीं सहीजे, के म्हारी माँ री कोण तो मारी कीनी, तो वो बाहर काढ़ दी। बाहर काढ़ दी न हमें वा बूढ़ी माँ दर्शन करन आई, दर्शन करन आई न वा राजी हुया बेटा, कईं पोतो न है, पोता पोती हामी गया के दादी माँ आगा, दादी माँ आगा। तो आन घर देखियो न के वा आन माँ मोचा रे माथे बूढ़ी माँ बैठी, बैठी न के वा पोता न पोती न हैं कुड़ बैठा, कुड़ बैठा न बेटो है जको गिलास भर पानी हूँ लेन आयो, गिलास भर के ले माँ पानी पी के, के ले माँ पानी पी के। तो के बेटा पानी तो पी लेहूँ, पण के म्हारे के बींदणी दीहे कोनी के, बींदणी कठे के? तो के कईं करूँ माँ, थारी बींदणी ने तो मैं बाहर काढ़ दी के। अरे तो म्हारी बींदणी ने बाहर कीकर काढ़ी? म्हारी एड़ी लक्ष्मी घरे के, एड़ी हकरी बींदणी, म्हारे हमजणी बींदणी, एड़ी बींदणी तो के किणी रे है ही कोनी, म्हारे एड़ी हमजणी बींदणी तू बाहर क्यों काढ़ी के? तो के माँ थने हासी हासी बात केऊँ, थारे हाथे के तुलसी रो के पौधो तो जको थारे हाथे घालियो, लाडू तो घालिया कोनी, तो पौधो है जको मोड़न घाल दियो। इण वास्ते के मने री आगी जण मैं बाहर काढ़ दी। अरे के बेटा, तुलसी रो पौधो मोड़न घालियो, पण म्हारे तो है एकदम ठेठ गी जण म्हारे तो एड़ी होरी गी, थारे इण बींदणी री किरपा ऊँ मैं होरी पोंसी। क्यों तुलसी रो पौधो हाथे घालियो, म्हारे तो धके गी जण म्हारे तो के गूंद बिदामां रा लाडू होग्या, फिर मैं तो लाडू जीमिया, धके गी कृष्ण भगवान ने सड़ावो करने। पूजा पाठ करी, एक लाडू ने एक पत्तो बसियो, जण मैं तो कृष्ण भगवान ने तुलसी का रे पत्तो सड़ा दियो, लाडू सड़ा दियो। अन म्हारे तो के एड़ी होरी पोंसी ने एड़ा भगवान दर्शन दिया मने, जे कोई जिंदगी में को देख्या, अन मैं भगवान ने देख्या, थारी लुगाई रे परताप हूँ तो मने भगवान मिलिया के। सो घालियो, पौधो घालियो, तो पण हमें म्हारे बींदणी ने पासी ला के। तो के माँ, हमें कईं करूँ के? कईं कोनी, पासी ला। जण गियो पासी लावण ने, पासी लावण ने गियो, आपरे हारे गियो पासी लावण ने, उठे माऊ बापू करन लेन आयो बींदणी ने घरे, के तू घरे हाल, माँ थने एकर बुलावे के। तो वा मन में होसियो के भाई माजी में इतो के भाई माजी ने मैं तुलसी पौधो मोड़न घाल दियो, लाडू को घालिया नी, हमें कीकर हालूँ के? अरे तू हाल के, माँ के म्हारी थने हरावे थने मन ऊँ के। तो वो आपरे बहू ने लेन आयो, लेन आयो जण वा बहू आ माँ रे पगे पड़ी, ए माँ, मैं थारे में जकी करी जकी म्हारी हुई, जकी म्हारी भूल होगी न हमें मने माफ करो। हमें मैं आज हूँ कदी के भाई थोरी निंदिया नी करूँ, थोरे माथे गुस्सो नी करूँ, थे केहो ज्यों ही के मैं थोरी सेवा करूँ, अन मने म्हारे के आशीर्वाद दो। जण बूढ़ी माँ केयो के बेटा, जिंदगी रे मांय रेवणो, जीवणो, जठे तुलसी री पूजा करणी, एकादशी ग्यारस आवे जण तुलसी री पूजा करणी, तुलसी में पानी तो नोमीजे कोनी, पण के दीयो थने जरूर करणो है, एकादशी रो एकाणो राखणो है। अन आ तुलसी री बात है, जका थूँ भले अष्ट पौर रोजीना री 12 महीना लगातार आप तुलसी री बात आप जरूर हुणजे। अन दो जणा के तुलसी जी के पूजा करो, जणा आपरे धणी लुगाई दोई आपरे तुलसी री पूजा करे। अन थोड़ा दिनां डोकरी तो आपरे स्वर्गवास गी परी, ने वैकुंठ रा वासा हो गया। अन बे आपरे बेटो बहू आपरे तुलसी री पूजा करे ने आपरे हासे मनूँ एकावणा करे, पूजा पाठ करे तो तुलसी माँ तूठा जको घणी अन धन रा भंडार भरिया। खुशी खुशी रिया, खुशी खुशी रिया। आ म्हारी तुलसी बात थी, ए बाप जी, ए तुलसी माँ, ए उण बूढ़ी माँ ने तूठी जेड़ी हेंगों ने तूठजे, पूरी जगत संसार ने तूठजे। आ म्हारी तुलसी माँ री बात होती, रोजीना ही हुणण वाली बात आ, 12 महीना में लगता ही हुण सको आप। तो सा आपने बात केड़ी लागी, आप कमेंट करन जरूर बताइजो। जको कोई भी भाई बहन कोई भी आप हुणो तो म्हारे आप कमेंट आप जरूर करजो, लाइक सब्सक्राइब आप जरूर करजो। अन आगे आप भाई सुनो तो शेयर कर सको, कोई भाई तुलसी माँ री बात हुणनो चावे तो। राम राम सा।